Tini ni sal 5th July 2025 wo Hunuram para dei khe nma wo lama hamya, school thannglai mai ya, Anganwadi rao thanng nai hing khe thanngmai ya khe happy e buzu kroi khe ong tongmo zaga no nuh ye. Tini yo keha bo complain rao le khe phainai kroi, are ya khe ba sa phainai pho kroi, bo se Dosda RD block ni BAC chairman bung bini khudei sasu khnamo bai officially bung no sanai kroi, are hingphi pho bung khna ye tongmo ni baoh ye, tini yo free time ong tongmo ni baoh ye, bung thanng ye naiha, thanng ye nai ye, media rao ni buskang wo sa ye khnarimo khe, bari khe kau khna thaoh sei, takhum khorao. Abo khe kma hing ha hing khe, bung sa ye khnari ha, sabroi saba, are khe ba, lauthaoh pho 15 din, 15 days ni bsing yo, lama je gari thanngmai droi jora le khe ri yag nai. Tini yo Anganwadi school wo dailong mairung hing di, tautoi hing di, je ja nangmo student rao pho no hakbih tuikbih khe thanng nai nang ya, ma dei khe thanngmai nai ma baoh ye, thanngmai nai ha hing ye, bo 15 days ni bsing yo Dosda RD block ni BAC chairman bo le aini samung no hing ye, nijer yachaoh ye, la ye, khe ri nai hing ye, sa ye khnari ha, leader ong khe, bodei khe no ong nai nang ou hing ye, juda juda zaga wo video rao wo, chung tre tre neta hing pho, Dosda RD block ni BAC chairman ni video wo chung nuh ou, are ong mi takhum khorao, nang kma chung comment box wo sa ye khnari di, khakchang ha. Bo khe Honorampara, South Tuisama, Honorampara ni Anganwadi center. Boro phai ya ni betha problem mi, lama koihma kaham kaham thai ya ni. Chung bo lama sisa Dosda BAC chairman bai khe sa nai lai tong mi. Honorampara, Dokchin Tuisama, tini 5 tarikh 7 mas 2025. Ibo Honorampara bo lama dergang yak khai pai yak khosni skang wo le Tuisama bai Gosiram Laisong bo se lama important samung no thaohmo. Bon khe le tre zaga thanngmai ma kroi, jang pho thanngmai ya, jang pho thanngmai ya. Khe ong nai ma bo lama no ta jang no brouh le jang hospital wo thanngma pho, jang brouh jang hospital thanngma pho thanngma osubida ong tong ha. Khe bo no yo para brouh joto no nai ye khatungsung ha khe nuh ye ma tong ha. Khe ong ba ye porosporo brao direct phai saphai ya. Himba are phi pho ang khupo khnao bai khe ye, bodei no branch state state rao khe, mane chung BAC chairman ni samung. Tre highway rao kma rao le chini samung yang bai, bo khe chini samung, chini kortoi bo ba ye, brao onurudh khe ya pho, brao thanng ye, ang no sning ye samai yang phi pho, ang phai ye, rtuh ye phai nai phi ha. Thum mi bo lama no ang khnai se ni, jodi semai phi ha o sapta 10 din bsing yo je ang mai ye saohthaihmo, ong khe base khui, khuikhlai ma dong ha, bo no isoling tre repairing khe ma dang tre sta khe nai. Khe bai ang ro para brouh no ang kabo mungla ruhmo khe, phai di nrao, ang IPFT ni chairman ong khna, himba are pho nrao bibhinno party brouh khenai rao tong khna, nrao ni para ni bsing yo state sta wo hahmo lama rao osubida tong khe phai ye kongma salai phai di, ang kabo mungla ruhphi ou. Khe tre mungha ang kchaihmo khe, bo lama dei thanng khe Honorampara ni keha AW center tong ou. Khe satro rao bsa hing ye khaukchui tong ou. Khe bodei ma state sta samung khe chini no. Khe ba chini kortoi bo no chung ang palon khe ou. Tma hing khe, chung nai di siya rung ya gbangma tong. Boro zaga sinai rungnai pho tong, himba are pho pah brouh le pah zaga wo involve ongpai mi yamo karon tong ou. Khe ba ye ang bari khakchang ou, media ni sahka rao wo ang bari khakchang ma suh khe ma, mane maya phai phi ou. Bo media ni no ang khupo kchaih ni tre maham chungmo khe, tre zaga bodei khe ma zaga rao tongmo ong khe, phai di, block wo phai, sa phai di, bsa jora ang nangkhruh mai nangkhruh nai. Khe bai bo lama no taoh wo ang je cham dei khe repairing khe ri nai. Aini block bai khe je maimo khe nai, ong ya khe ang PWD no pho sa nai, RD no pho sa nai. Next time wo, next time wo bo zaga no ang PMGSY bai khe ye bsa jora abo no khe mai, ang abo pho action plan no ang dai yo khuinang nai. 2 bosor porong pho ba 1 bosor porong pho, boro PMGSY bai khe dergang klaimo. Bodei khe baih nang thanng khe, nini hanging bridge keha bo chung proposal rimo tong ou. Matang footbridge. Bodei khe dergang mane achana yak khe baih maimo khe ye. Khe ong ba ye ang jonogon no kchaih chungmo khe phai di, jugajug ong phai di. Kau kroi. Hor sal je kuno somoi samung nang khe call khe di, bo cham pho sob somoi rongpai mai ya phung mai ou. Khe ong ba ye waiha call khe khosa ya khe, wai ni call khosa mai khe, wai tham pho call khe di, osubida kroi. Khe bai tini yo chung wo visit khe ti mai sing phainai rao ba, mai loge tongnai rao. Khe North DLC ni khe ti chairman tong ou, joto chini kormi rao tang song pal rao no bang khapang khakchangmo ya bai ye. Bo sai no joto media sahka rao hambai la ri ye, ai kau the samo boro no pai ri ha, joto no khakchang ha. Tripura ni phathar wo thanng ye lekha stomchu ye tongnai rao bo ye bari khe kaukma kaham, khupor kaham tuibi ye phai ha Dyna Group of Institution, Bangalore. Abo khe kma hing ha hing khe Dyna Group of Institution, Bangalore admission la ni choung tongnai rao bo le admission fee free ongnai, rang khauha pho rinai nang ya khe admission lamai nai free khe ye. Hostel fee muha souh talboi 4000 saisi broi, are khe ba 4000 talboi ma ri nai, abo ni khui ye maha pho ma ri ya ong nai. College ni fee pho government scholarship bai no ong nai. Limited seat class 10 pass bai class 12 pass rao ni baoh ye. Bo Dyna Group of Institution Bengaluru wo course tongmo rao khe GNM Nursing, BSc Nursing, PBBSc, MSc, Paramedical, Pharmacy, Management Course, BBA, BCA, BCom and MBA, session 2025 ni baoh ye. Je boro admission lamchu ye tongnai rao le kma no naising tong, takhu mkhu rao screen wo nuhmo number bai khe krunglai mai nai. Number ong ha 9233706879.